གོ་བས། ཅི་ཆོ་རེབ་གོ། དེ་གོ་དེ་ཆོར་མ་ཡེ་བི་ད་དེ། དེ་ནས་བྱས་ལས་ཆིབས་ཕྲུག་ཞིག་རྩིས་ཚར་ལེ་རྩིས་ཚར་ལེ་ཟེར་དེ་ཤིང་ནགས་དང་བབས་ཏེ་འོ་དེ་ཟེར་བཀག་རྒྱག་གི་ཟེར། དེ་སོ་བ་གོ་འོ་དེ་ཁོ་ལ་བེ་ལ་འདི་རྩིས་གི་ཚར་ལེ་གི་བཏབ་སྟེ་དེ་རྩིས་གི་བཞག་འདུག། རྩིས་འོ་དེ་གོ་རང་བཞིན་ནི་ཚེ་གོ་བ་ཅི་ནས་ཆོག། རྩིས་གོ་ཚེ་ཚར་ལེ་ཟེར་ན་ད་འདི་ཚར་ལེ། ཚེ་ཨ་མ་ གོ་ཚེ་ཨ་མ། ཏོག་ཏོག་ཤོད་དེ། དེ་འོ་དེ་ཁོ་ད་རྩིས་འོ་ཙ་དེ་ནི་ལྕགས་རྩིས་རྒྱག་ན། དངུལ་རྩིས་རྒྱག་ན་གསེར་རྩིས་རྒྱག་ན་ཅི་ཁོ་ན་ད་ཅི་རྒྱག་ན་འོ་དེ་ཚར་ལེ་ཁོ་མེད་ནི་དེ་ཏོག་ཏོག་ཞིག་འབྱོར་གྱི་མེད། ཅི་རྒྱག་ན་ད་དེ་ནི་ ཚུར་དེ་ཚར་ལེ་ཁང་དང་ཆིབས་ཕྲུག་གོ་ཅི་སྐད་གོ་ནི་ཅི་ ཆིབས་ཕྲུག་ད་ཁོ་ཅི་བས་རོང་རོང་ཅི། དེ་ཆགས་དེ་མེད་ཀྱང་མེད་ན་ད་ནི་དེ་ད་ནི་རང་ཅིག་འདི་ངས་ཟེར་ལོ་རྒྱུས་ཤིག་གོ་ནི་ད་ད། པ་ཏི་ག་ར་ཟེར་ད་ཡིན་ནོ་དེ་རིགས་ཟེར་ད་རང་ཅི་རྒྱལ་ཁབ་ཤིག་ད་ད་རིག་གཞུང་མང་པོ་ད་རང་བོད་ཀྱི་ད་རིག་གཞུང་ད་མང་པོ་མཐུན་རྐྱེན་ཞོ་དེ་ད་རིག་གཞུང་ཕྱུག་པོ། ཨོ་ཁེ། དེའི་སྐབས་ཀྱི་ད་དེར་མིའུ་ཟིག་ད་རང་གླུ་ཅིག་འདྲ་མིན་བཀའ་ཤོང་འདུག་གས། ཨོ། འདྲ་མིན་བོད་སྐད་མོད་སྐད་ད་མང་པོ་ཞིག། ཨོ་ཁེ། ཁོས་དེ་ཀོ་ངེས་ཡོག་བཟོ་མཁན་གོ་ད་ཁོ་ཡིན་ལུགས་ཟེར་ན་དེ་ཡ། ད་དེ་མིན་དུ་པ་ཏི་ག་ར་ཟེར་ཞིག་འདུག་ད་དེ་ཡིན་ནོ་སུ་ནམ་ཞིག་དེ་འདྲ་ཡིན་འགྲོ། ཨོ་ཁེ། ཁོས་ཀྱོག་དེ་སྐད་ལས་ཁྱེད་མི་ད་རང་བོད་སྐད་མོད་སྐད་ད་མང་པོ་ཤོང་རྒྱུ་གས། ཨོ། འདུ་ཁང་དུ་ད་མཐོང་ཡེབ་ཞིག་འདུག་གས། ཨོ། ཁོས་དེ་ཀོ་ཅིག་